Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipan, yatichiri. Waliki, waliki, taqini, jallallakipan, aymar yatiqawimpi sarantakipuniñani. Aymar yant'awinakampiw sarantasktan, ¿sí? Estamos con lo que es la evaluación oral del idioma aymara, ¿ya? Voluntarios, ¿quiénes más faltan desarrollar? Naya, yatichiri, Hamsuma. Waliki, micrófono qhantayasim, cámara qhantayasim. Ya. Cámara suyt'itsu. Ya. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Phuqhat sutimasti, kullaka? Lisette Ivonne Mamani Flores satawa, yatichiri. Kawkitatas, kullaka? Altu Patatawa, tatwa. Kuna luriritasa? Ya, yatichiritwa, ukhamarak arxatiritwa, yatichiri. Kawkins irnaqta? Mä jach'a yatiqañ utan irnaqta, yatichiri. Ah, waliki, kullaka, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Remigio Mamani Vela satawa. Mamamansti? Mamaxax Modesta Flores Poma satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxax aljiriwa, yatichiri. Mamamasti? Mamaxax manq'a phayiriwa. Ah, waliki, qawqha kullakanïtasa? Mä kullakanïtwa, yatichiri. Sutipax kunasa? Kullakaxan sutipax Grecia Mamani Flores satawa. Ah, waliki, kullaka, jichhürux kuna urusa? Jichhürux... Ay, janiw yatkti, yatichiri, armastwa. Ah, ya, kuna maranktansa? 2025 maranktanwa. Waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, waliki, kullaka Lisette. Juk'ampi aymar aru yatintaskakim, ya. Jichhakucha, sarantakipuniñani, jilata Daniel, micrófono, cámara qhantayasim. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Daniel Alberto Flor Medinaceli. Kawkitatasa? Potosí markatwa. Kuna luriritas, jilata? Nayax qulliritwa. Ah, wal, kawkins irnaqta, jilata Daniel? Hospital Bracamonte. Ah, ya, waliki, tataman sutipax kunasa? Carlos Alberto Flor Mendizábal. Mamamansti? Betty Medinaceli Sosa. Qawqha jilanïtasa? Jilanïtasa, janiw utjkituti. Ah, ya. Jumax uywanïtati, jila? Juma... ¿Tienes animales? Janiw. Ah, ya. Pä anunumpi. Anumax kuna saminisa? Janq'u. Ah, waliki. Kuna phaxsinktansa, jila? Phaxsi llamayu. Kuna maranktansa? Maran, pä waranqa, pä... 20. Payan... Pä tunka phis... Phisqan. Ah, ya. Waliki, jilata Daniel, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri Román. Ok, yatintaskakim, ya, sigue practicando, ¿ya? Jichhakucha, Elam. Micrófono, cámara qhantayasim, Elam. Aski urukipan, jilata yatichiri. Aski urukipan, kullaka, phuqhat sutimasti? Nayan phuqhat sutijax Elam Calderón Llanque satätwa. Kawkitatasa? Punotatwa. Kuna luriritas, kullakita? Nayax phayiritwa. Ah, waliki. Kawkins irnaqta? Anchhichhaxa nayax Chile tuqin uñjastxa. Ah, waliki, kullaka. Qawqha kullakanïtasa? Mä kullakanikitwa. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakajan sutipaxa Vanessa Calderón Llanque satawa. Jupax kuna luririsa? Jupax anchhichhax yatiqirikiw. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutijaxa Florido Elías satawa. Mamamansti? Mamajan Cesaria Llanque satawa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati, kullaka? Mä anunïtwa. Anumax kuna saminisa? Anujaxa ch'iyar saminiw. Kunas sutipaxa? Sutipaxa Copito satawa. Ah, walikisa. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhüruxa pacha uru. Ah, waliki, kullaka. Kuna maranktansa? 2000, 25, 2025. Ah, ya. Waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama, jilata yatichiri. Walikipuniw, ukham aymar aru yatintaskakim kullaka Elam. Jichhax sarantakipuniñani kullaka Patricia Elizabeth, cámara, micrófono, qhantayasim. Waliki, askïrukipan kullaka. Askïrukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax phuqhat sutixa Patricia Elizabeth Fernández Manchego. Kawkitatasa? La Paz markatatwa. Kuna luriritasa? Nayax qulliritwa yatichiri. Kawkins irnaqta? Mä hospitalax. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Gregorio. Mamamansti? Mamamansti, Catalina satawa. Tatamax kuna luririsa? Tataxan jubilado. Ah, ya, waliki. Qawqha jilanïtasa? Janiw jilanïkti yatichiri. Ah, kullakanakasti? Janiw kullak... Ah, sapakïtati? Janiw jituti. Jisa, jisa yatichiri. Ah, kuna uywanïtas kullaka Patricia? Janiw uywanïkti. Ah, jichhürux kuna urus kullaka? Jichhüru pacha uruwa yatichiri. Kuna phaxsinktansa? 2025, no. Está bien. 25 maraniwa yatichiri. Maranka. Ya, waliki kullaka Patricia, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Ya, walikïskiwa, suma. Ya, juk'amp yatintaskakim, ya, está bien, siga practicando, ya. Jilata Ederson, micrófono, cámara, qhantayasim, waliki, askïrukipan jila. Askïrukipan yatichiri. Phuqhat sutimasti? Ederson Lacerda Teles satawa. Kawkitatasa? São Paulo markatatwa. Ah, waliki jilata, kuna luriritasa? Nayax samichiritwa yatichiri. Ah, kawkins irnaqta jila? ¿Cómo? Este no. Kawkins irnaqta? ¿Dónde trabajas? Sí. Es en las casas aquí mismo, yatichiri, en las casas de alrededor del barrio, no sé cómo decir en aymara eso. Ah, ya. Walikïskiw. Cercano. Waliki. Tataman sutipax kunasa? Janiw tatanïkti. Mamamansti? Marleni satawa. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayax kimsa jilanïtwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïr Anderson satawa. Ah, jupax kuna luririsa? Jupax askichiritwa. Ah, waliki. Askichiriwa. Jumax uywanïtati? Nayax mä qachu phisinïtwa, mä qachu tortugampiwa. Ah, jiwakisa, phisimax kuna saminisa? Phisixax janq'umpi ch'iyarampi saminiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus jilata Ederson? Jichhürux pacha uruwa yatichiri. Ah, anchhitax kuna pachas Brasil markana? Anchhitax 7 alwat 25-niwa. Ah, waliki jilata, aski suma urukipan, jikisiñkama. Gracias. Excelente, muy bien. Siga practicando. ¿Ya? Gracias. Walik, sarantakipuniñäni. Jichhaxa, jilata Freddy Mamani, askïrukipan jilata, cámara, micrófono, qhantayasim, waliki. Askïrukipan. Askïrukipan, jila. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixax Freddy Wilder Mamani Inca satätwa. Kawkitatasa? Papaxan Raúl Mamani satätwa. Ya. Kawkitatasa, where are you from? ¿De dónde eres? Nayax La Paztatwa. Ah, ya. Mamaman sutipax kunasa? Mamaxan sutixax Marina Inca satätwa. Jumax kuna luriritasa? Nayax laka qulliritwa. Ah, kawkins irnaqta jila? ¿Dónde trabaja? Nayax consultorio. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilatinïtwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïr Jorge Raúl Mamani y Jonathan Rodolfo. Ah, waliki. ¿Jumax uywanakanïtati? Nayax utjitux mä phisiwa. ¿Phisimax kuna saminisa? Phisijax ch'umphiwa. Ah, waliki, jilata. ¿Jichhürux kuna urusa? Pachüruwa. Waliki, ¿anchhitax kuna pachasa, jila? 6 alwat 28 pachanakaw saraqi. Ya, waliki, jilata Freddy, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, juk'ampi atintas kakunu, ya, siga practicando. Vamos bien, ya. Walik, khitimpis, khitimpis yant'äwiru mantani. ¿Alguien más va a dar su examen? Naya, yatichiri. Ya, kullaka Edith Mamani, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Edith Mamani Fernández. ¿Kawkitätasa? Naya Puno markatätwa. ¿Kuna lurirïtas, kullaka Edith? Naya arxatirïtwa. ¿Kawkins irnaqta? Naya oficina, utajaru, ah, no, oficina, oficina inia, yatichiri. Ah, waliki. ¿Tataman sutipax kunasa? Julián Mamani Katari, yatichiri. ¿Mamamansti? Janiw mamaman utjiwa, jiwatakiwa. Ah, ya. ¿Tatamax kuna luririsa? Este, aljiriwa, yatichiri. Ah, waliki. ¿Qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Jilanakaman. Mä kullaka. Ah, ya. ¿Jilanakaman sutipax kunasa? Julio Adderley Mamani Fernández, yatichiri. ¿Mayninsti? Ivette, kullaka, Ivette Mamani Fernández. Ah, waliki. Sí. ¿Anchhitax kuna pachas Puno markana? Anchhitax Puno markana, ¿kuna pacha? Sí, kuna pachas, kuna pachas. Kuna pacha. ¿Qué hora es? Pacha uruwa. No, ¿qué hora es? Hora, 44, yatichiri. ¿Qué hora? No, 40. ¿40? No. ¿Qué hora es? Kuna pachasa, ¿qué hora es? 44 uruwa. 43. Ya, ¿qué hora es ahorita, pues? ¿Acaso no es 5:30? Jisa, yatichiri. Ah, ¿cómo se dice eso en aymara? A ver, kuna pachasa. Pusi. ¿Por qué pusi si cinco? Ay, vaya, quién sabe. Suxta, no, 60. ¿60? No. Maya, paya, kimsa, pusi. Suxta. Phisqa, phisqa, cinco. 53, kimsa mayani. Ahora, phisqa tunka es 50, ¿acaso es 50? Phisqa nomás. Phisqa. Alwat 30 k'atanakaw saraqi, ¿ya? Ya, alwat 30, ya. Jisa, yatichi. ¿Kuna phaxsinktansa? Phaxsi, 2025. Phaxsi es mes. ¿En qué mes estamos? Pacha, llamayu phaxsiwa, yatichiri. Ah, ya. ¿Kuna uywanïtas, kullaka? Pä anuja, yatichiri. ¿Kuna saminakanisa? Mä anuja ch'iyara jiwa, ch'iyara, mä anuwa q'illuwa. Ah, ya, waliki, jikisiñkam, kullaka Edith. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, hay que seguir practicando, ya. Practica, practica. Sarantakipuniñani, kullaka Sarita Clemente, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti? Nayan sutijax Sarita Clemente Jordán. ¿Kawkitätasa? ¿Punto? ¿Kawkitätasa? ¿De dónde eres? Ah, Arequipa markata. Ah, ya. ¿Kuna lurirïtas, kullaka? ¿A qué te dedicas? ¿Qué haces? Ah, ya, jakhurïtwa. ¿Kawkins irnaqta? ¿Dónde trabajas? No sé cómo se dice, estudio contable. Ah, jakhuri. Ya. ¿Tataman sutipax kunasa? Narciso Clemente Rodríguez. ¿Mamamansti? Pía Jordán Taipe. ¿Qawqha jilanïtasa? ¿Cuántos hermanos tienes? Phisqa. ¿Jilïr jilaman sutipax kunasa? Nombre de tu hermano mayor. Diana Clemente. Ah, ya. ¿Kuna uywanïtasa? Pä. Ah, ya. Mä anunïtwa. ¿Anumax kuna saminisa? Janq'umpi, no, es ch'iyarampi saminiwa. Ah, ya. ¿Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. Kuna maranktansa? ¿Qué año estamos? Ah, ya. Es 2025 maranktanwa. Ya, waliki, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, hay que practicar, hay que practicar y practicar y practicar, ¿ya? Sarantakipuniñäni. Jilata Jesús Muñoz, micrófono, cámara qhantayasim. Micrófono, chakuch. Aski urukïpan, jilata. Aski jayp'ukïpan, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kunasa? Nayan sutixa Jesús Alberto Muñoz Mesa satätwa. Kawkitätasa? Colombiatätwa, Granadan utjta. Ah, waliki, jilata. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Jesús satarakiwa. Mamamansti? Mamaxan sutixax Rosawa. Ah, jilata, jumax kuna lurirïtasa? Anchitax yatiqirïtwa. Kuns yatiqaskta? Diseño de productos electrónicos yatiqaskta. Ah, kawkins yatiqaskta? Servicio Nacional de Aprendizaje yatiqaskta. Ah, waliki, jilata Jesús. Qawqha jilanïtasa? Janiw jilanïkti, pä kullakanïtwa. Ah, kullakanakaman sutipax kunasa? María Camilawa, Paula Estefaniawa. María Camila kullakamax kuna lurirïsa? Yatiqirïtwa. Ah, ya, waliki, jumax uywanïtati? Janiw uywanïkti. Ah, ya. Anchitax kuna pachas Colombia markana? Anchita Colombia, 5 alwat 37 k'atanakaw saraqi. Ah, waliki, jilata. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Waliki, muy bien, jilata Jesús, siga practicando, ¿no? Y qué alegría que también desde Colombia nos sigan en este curso, ¿ya? Khitimpis, ¿alguien más? Nayampi, yatichiri. Ya, jilata Rolly, cámara qhantayasim. Jichhakuch, aski urukïpan, jila. Aski urukïpan, yatichiri. Phuqhat sutimasti, jila? Rolly William Choque Quisbert. Nayax sutipax Rolly William Choque Quisbert, sutixa. Kawkitätasa? Mirafloreswa, La Paz marka. Ah, ya. Kuna lurirïtas, jilata Rolly? Naya ingeniero agrónomo, agrónomo. Kawkins irnaqta? Comunidad Jachacora. Ah, waliki. Tataman sutipax kunas? Janiw tatanïkti. Mamamansti? Norberta Quisbert Cutile. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtwa. Ah, ya, waliki sab, jichhürux kuna urus, jila? Pacha uru. Kuna maranktansa? 2025. Waliki, kuna phaxsinktansa? Llamayu. Ah, ya. Waliki, jilata Rolly, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Waliki, ukham juk'ampi yatintaskakim, jilata, ¿ya? Askikiskiw, está muy bien, ¿ya? Khitimpis? Khitimpis, khitimpis? Ukakit. Rosemary Chuquimia. Waliki, kullaka, mä cámara qhantayasim. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpanay, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Rosemary Chuquimia Sumi. Kawkitätasa? Nayax Chuqiyagu markankirïtwa. Kuna lurirïtas, kullaka? Nayax yatichirïtwa. Kawkins yatichaskta? Nayax Colegio Holanda... Ah, aka cementerio ukhana? Qhipana, jisa. Ah, waliki, kullaka. Qawqha wawanakarus yatichta? Nayax 20. Ah, ya, waliki. Yatichtwa cada cursona. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Gregorio Chuquimia Sumi sutipawa. Mamamansti? Eusebia Sumi sutipaxa. Ah, qawqha jilanïtasa? Pä kullakanïtwa. Jilïr kullakaman sutipax kunasa? Juana sutipawa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhürux, ay, no, janiw. Ya. Pacha uru. Ah, ya. Waliki. Kuna maranktansa, kullaka? 2025. Ah, waliki, waliki, kullaka. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, walikiskiw, kullaka, juk'ampi yatintaskakim, ya, siga practicando, ya. Ya. Waliki. Gracias, ya. Maynimpi, khitimpis. Naya, yatichiri. Naya. Ya, jilata Roberto Miranda, cámara qhantayasim, jila. Chakuychi, aski urukipan, jilata. Aski urukipan, naya, yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixa Robert Abel Miranda Ponce. Kawkitatas, jilata? Nayax Tacnatatwa. Janiw ist'ksmat, kawkita? Nayax Tacnatatwa. Ah, kuna luriritas, jilata Robert? Nayax yatichiritwa. Kuns yatichta? Maximiliana Velázquez Sotillo yatiqañ uta. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Mario Poncewa. Mamamansti? Mamaxan sutipax Rosa Pintowa. Qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxan sutipax Alex Miranda Poncewa. Ah, ya, jilata Alex kuna luririsa? Jupax arxatiriwa. Ah, ya, waliki. Jumax uywanakanïtati? Nayax mä anunitwa. Anumax kuna saminisa? Anuxax janq'umpi ch'iyarampiwa. Ah, kunas sutipaxa? Sutipaxa, jupax Chiki. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus, jila? Jichhürux pacha uruwa. Kuna pachas anchhita Perú markana? Phisqalwat kimsa, a ver, phisqalwat 44 k'atanakaw sarapxi. Waliki, jilata, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien, siga practicando, ya, walikiski. A ver, mä kullakampiw yant'awir mantañ munan, khitisa? Alguien, una, alguien. Yo, yatichiri. Mónica era, ¿no? Ya, Mónica, aski urukipan, cámara qhantayasim. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti? ¿Perdón? Phuqhat sutima? Nayax Mónica Luna Torres. Kawkitatasa? La Paz, Sapahaqui, Loayza, yatichiri. Kuna lurirïtas, kullaka? Arxatiri, yatichiri. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka? Miércoles uruwa, yatichiri. Kuna maranktansa? 2025. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutixa Santos Luna. Mamamansti? Mamamax sutixa Rita Torres. Tatamax kuna luririsa? Tataxa yatichiri. Mamamasti? Comerciantewa. Ah, ya. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanatasa. Jilanakaman pä jilanitwa. Reinaldo Luna jiliri. Kuna luririsa? Jubiladowa. Ah, ya. Yatichiri. Waliki, jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkam, yatichiri. Ya, juk'ampi yatintaskakim, ya, siga practicando, siga practicando, ya. Ya, yatichiri. Walik, ukhakam jichhür, ya, jutir uru chikanchasiskakiñäniw, ya. Vamos a continuar el día viernes, ya, los que faltan, y va a ser, de hecho, el último día, ya. Ah, ya. Ya, walik, ukhakam jichhüru, walik qhiparapxäta, taqini, jallallakipa, ya, jikisiñkama. Yatichiri, una pregunta. Sí. Sí. Jikisiñkama. Kunasa, a ver. ¿Cuál es la pregunta? Yatichiri, de los que no hemos podido subir los videos, ¿podemos volver a subirlo? ¿Podemos volver a subir? Sí, pueden volver a subir. Ahora, si tienen problemas con el video, por el WhatsApp envíenme, ¿ya? Y en el formulario normal, el documento, y en lugar del video suben una foto, cualquier archivo así, ¿no? Para que les permita subir, ¿ya? Muchos saludos, no hay problema, ¿ya? Ukhamaw. Ya? Jikisiñkam taqini, jutir urkama. Yatichiri, no me deja a mí subir ya por el formulario de Google. Sí, a mí igual no me deja. Pues estaba preguntando. Voy a habilitar, tal vez está para una opción nada más y tal vez ya lo han hecho, ¿ya? Dice que ya, creo que el tiempo de duración del enlace duró, terminó o algo así. Ah, ya, ya. Voy a verificar, ¿ya? Ya. Sí, yatichiri, sale así. Ya, voy a verificar. Les aviso, ¿ya? Walik, jikisiñkam taqini. Jikisiñkama, jikisiñkama, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri. Gracias. Jikisiñkama, yatichiri.